Apinun gen. Mi laik toktok moa nau long bodi bilong Krais, na mi laik tingim dispela wanpela samting. Planti kain kain sios i stap, planti kain kain denominesen, planti kain kain lain Kristen. Na sampela ol i bikmaus na strong na daunim narapela narapela. Sampela ol i mekim wok gut. Tasol mi laik askim dispela. I gat denominesen o kain kain sios insait long bodi bilong Krais, o nogat? Na mi bekim long yu, nogat. Krais em i no save bruk lain lain insait long em yet. Krais em i stap wanbel tru, Krais em i stap wanpela. Na olgeta Kristen i stap insait long Krais, ol i mas lainim pasin bilong stap wanbel tru. Na mi laik ritim long 1 Korin sapta 1 na lain 10. Em i tok olsem, "Ol brata, long nem bilong Bikpela bilong yumi Jisas Krais, mi tokaut strong long yupela olsem, yupela olgeta i mas wanbel long olgeta toktok yupela mekim. Yupela i no ken bruk nabaut. Yupela i mas stap wanlain tru long wankain tingting na wankain laik. Ol brata bilong mi, ol lain bilong Kloe, ol i bin tokim mi olsem yupela i gat kros i stap namel long yupela. Mi tok long dispela pasin bilong tok pait em i stap namel long yupela. Sampela i save tok mi bilong Pol, sampela i tok mi bilong Apolos, sampela tok mi bilong Pita, sampela i tok mi bilong Krais. Olsem wanem? Ating Krais em i bruk hap hap, a?" Na em i askim dispela kwesten, Krais em i bruk hap hap? Nogat. Krais em i pulap long sori na pasin bilong mekim yumi kamap wanbel. Olsem na mi ken tok, i no gat kain kain denominesen long bodi bilong Krais. Tru tumas, yumi olgeta i save go long kain kain sios, narapela sios, narapela sios, na i gat planti kain kain sios i stap. Tasol long bodi bilong Krais, yumi olgeta Kristen manmeri, yumi stap wanbel insait long Krais, maski long wanem denominesen o wanem kain sios yumi stap long en. Na yumi mas lainim pasin bilong sekanim han bilong olgeta Kristen i stap long wanem sios, maski. Ol i no ken mekim trabel long yu, na yu no ken mekim trabel long ol. Yumi no ken bruk lain lain na mekim tok nogut o tok bilas long narapela Kristen brata o susa. Bilong wanem, ol Kristen i stap insait long Krais, ol i hap bodi bilong Krais, na yumi olgeta i gat nid bilong wantaim. Na yumi stap wantaim, na yumi bung wantaim. Na yumi no stap olsem lain i stap long sait, na lain i stap long sait, na i gat birua pasin namel. Em pasin bilong man bilong graun. Em pasin bilong dispela graun tasol. Mi laik tingim dispela, long PNG i gat planti pait i stap long klen, o long dispela lain i pait wantaim narapela lain. Na ol i go kisim busnaip samting na mekim trabel o mekim nogut. Na dispela yumi lukluk long en na yumi tingim, man, em i nogut tru. Tasol planti Kristen, ol i no kisim busnaip, tasol ol i kisim toktok i olsem busnaip. Na i sap tru, na ol i go na tok bilas na tok nogut long narapela Kristen o narapela Kristen lain, o tok doktrin bilong ol i nogut o wanem kain wanem kain, ol i mekim nogut long yumi bodi bilong Krais. Dispela pasin yumi mas lusim. Yumi no ken mekim olsem, bilong wanem, Krais em i laik yumi bung wantaim insait long en. Krais em i laik yumi stap wanbel insait long en. Mi save bung wantaim sampela Baptis, na mi sekanim ol na sindaun dring ti, na em i gutpela toktok na gutpela taim. Mi sindaun wantaim sampela AOG, na mi amamas wantaim ol, na mi toktok wantaim ol, na mi sindaun na i gat gut taim. Taim bilong amamas insait long Krais. Mi sindaun, mi toktok wantaim sampela Presbyterian o Anglican o Lutheran o Katolik, sapos Katolik i gat bilip tru long Krais, Man, mipela sindaun na dring ti, na i gat gutpela toktok, na gutpela save namel long yumi. Tru tumas, planti man i go long sios, tasol i no Kristen, ol i no bon gen. Em hat long toktok wantaim em. Kain man olsem o kain meri, sapos i no gat bilip tru, yu ken toktok na amamas na sindaun gut na sindaun isi. Tasol bilong opim bel bilong yu na autim tok long gutpela gutpela samting bilong buk Baibel, em i hat, bilong wanem, ol i no gat save, na ol i no amamas long dispela. Tasol sapos i gat bilip tru long Krais, em i save amamas tru long buk Baibel. Kain man o meri i amamas long buk Baibel, na amamas long toktok wantaim, na amamas long sikanim han. Man, tru tumas mi tokim yu, wanpela taim mi stap long Indonesia, na ol i laik kalabusim mi, na meri bilong mi, na pikinini bilong mi. Tasol wanpela Katolik man em i kam, na em i bos long wanpela hap bilong gavman, na em i bos bilong dispela hap, na i sot, em i tokim mi, "Wanem samting i kamap?" Na mi tokim ol, ol i laik kalabusim mi. Em i go toktok planti i go i go i go, na bihain em i kam bek na i tok, "Mi laik givim yu fridom. Yu no ken go kalabus, mi larim yu go fri." Na mi tok, "O, tenkyu tumas." Na em i tok, "Mi mekim olsem bilong wanem, mi brata bilong yu." Na mi tok, "Olaman, yu brata bilong mi, olsem wanem?" Em i tok, "Mi Katolik. Tasol mi bilip long Jisas. Na mi save yu man i bilip long Jisas, na yumi brata. Olsem na yu fri, yu go." Na man, mi kirap nogut tru, bilong wanem, mi no laik go long kalabus. Olsem makim, em i soim dispela stori mi makim, maski wanem hap bilong sios Kristen i save kam long en, sapos i gat bilip tru long Krais, em i bin bon gen, i bin kisim Krais, em i brata o susta bilong yu, na yumi no ken brukim lain na tok nogut long en. Man, mi les tumas long ol Kristen i save mekim hambak pasin long narapela Kristen, na tok bilas, na tok ol i berdusta, yu save long Indonesia, ol i tok berdusta, ol i tok giaman, ol i tok nogut. Na yumi no ken tingim dispela. Yumi mas tingim long givim pasin sori, na opim bel bilong yumi i go long narapela narapela, na yumi tok yumi ken bung wantaim insait long Krais, na mekim pasin wanbel i kamap namel long yumi, bilong wanem, yumi hap bodi bilong Krais. Mi laik ritim dispela ves long 1 Korin 6 lain 15, em i tok, yupela save, yupela bodi bilong yupela yet em i hap bilong Krais Jisas. Na long 1 Corinthians sapta 12 lain 27 i tok, na yumi olgeta, yumi kamap hap bilong bodi bilong Krais, na yumi olgeta hap hap wan wan insait long bodi bilong Krais. Rom sapta 12 em i tok olsem, yumi planti Kristen, tasol yumi stap wanpela insait long bodi bilong Krais, na yumi wanbel insait long Krais, tasol yumi olgeta wan wan i gat wok bilong yumi wan wan insait long bodi bilong Krais. Olsem na yumi mas tingim dispela. I no gat denomination long bodi bilong Krais. I no gat denomination insait long Jisas. Jisas i no bruk hap hap. Em i mekim pasin wanbel tru i kam long yumi, na em i wanbel tru wantaim Papa na Holi Spirit. Em i bikpela samting, na mi laik yu tingim long dispela. Na sapos yu inap long tanim bel, taim yu bin sakim tok long narapela Kristen, o mekim tok giaman, o tok bilas, o daunim narapela Kristen, man, man, lusim dispela pasin. Lusim, plis lusim, na tanim bel, na soim sori long Kristen brata o susta bilong yu. Mi askim yu dispela long nem bilong Bikpela Jisas Krais. God blesim yu nau tude. Amen.